Andiamo. Vai. Vado avanti? Sì. Ercole. Cosa? No, va bene. Andiamo per funghi? Crestino, trasferimento Base Nato, Cravarezza. Va bene? Aspetta, inizia Cravarezza. Le fettucce, qua è gara.